路宽不如心宽，心宽路就宽。 Ano tata'ak, ano fohat ko faloco' ita, a milayap ko faloco', caay kita a pina'ay. Ano polong, manga'ay ko rakat ita, manga'ay ko demak ita. Caay ka'edem, caay ka isolila. Saka no mapolong, ano ira, ano ira to mahaen ira, salikaka. Yo ira ko 冲突 hananay, ko tamdaw hananay haw. 当然, caay ko kita, salikaka, matira sa kita a pasadak, ayaw ko sowal. Yo ira sa ko mapolong, ira a miharateng, hatira lafin, ano yo ini kita cimacimaan a salikaka kita haw i. Ano maketer ko faloco', ano maringes ko faloco', ano makoya' ko faloco' haw i. Ira kita miharateng. Yo lipahak kita haw i, masamaan kita lipahak sa. Caay ko loma' ko koraan saan ka lipahak kita, salikaka, 是因为说我们计较的少, saan. 如果都是我们赢，都是别人输，其实我们活得很辛苦。 很 mararom, mararom saan. Tengilen ko ma, o saka cecay haw i. O kakainget to ay, o pa'orot ko roma. Sa, ko iraay milito to kita, saan. Lipahak kita haw, ora haw, saka, 是因为计较的少, caay kita adihay a miyokiw, saka lipahak kita. Adihay piyokiw kita haw, kareteng ko kafala ita, salikaka. Adihay ko piharateng ita, mararom kita. Harateng, rarom saan, nawiro a penghanira kami atay takowanan saan. Samaanay kita, mi'ala kita, o kako, o kako saan. Matalaw a pafeli to cimacimaan, ano kiso a midemak hari, alatek nga'ay masongila'. Saan kita a mana'ay kita a paso'elin to papakaynien kita to wawa ita, salikaka. Roray sa kita, awaay ko lipahak. Ano mafana' kita, ano kiso ko midemak to niya a tatayal hari, alatek manga'ay hananay. Naw, ma'araw nako ko pidemak no miso hari, tanestes. O sakawanan, salikaka, mangalay kako a patorod to niya a demak sonan. Saan, lipahak sa kita, salikaka, tala sa kita to tingwa. Marato, marato, saan. Lipahak sa kita, salikaka. Ma'araw ita pasasay a tamdaw ci Polo, ano milongoc ci Polo, salikaka. O foksi cira, salikaka. O tarokos cira, salikaka. Milongoc ko misimawan. Matiya o patirengan nira a kiwkay i Korinto, tiya 'alomanay salikaka a dapot nira. Nanay kita mapolong, aka pisa'atekak ko faloco', aka pina'ay ko sowal no mako, sa ci Polo, salikaka. Itira ma'araw no mita pasasay a foksi hananay mikeriday to siri, tiya milongoc to salikaka nira, salikaka. Ma'araw to niya a tikami, salikaka. 我们看到一个祭司很卑微，几乎要跪下来，要恳求他的群羊的这些的哥林多教会的信徒，请求他们接纳，心胸要宽广，salikaka, araw no mita. Ano liyawen no mita miasip ko sakacecay a Korinto, tangasa sakatosa a Korinto haw i. Ano polong, araw no mita, ma'edes ko salikaka no Korinto a kiwkay ci Poloan. Ma'edes, cokcok, cokcok sa ko sowal. Ano asipen no mita ko sakacecay a Korinto, tangasa a cokcok to sakatosa a Korinto. Caay ko so'elinay kiso a tarokos, o pacefaay kiso a singsi, saan cangra. Mana'ay a mihayi o malafoksi no niyam kiso a Polo saan cangra. Mana'ay mikamoto ci Poloan, pasifana' ni Polo i cangraan, o pacefaay kiso saan, nawiro. Ano kingkiwen no mita ci Polo, masamaan ci Polo sa. Ako nira, salikaka, ma'anal, masoso. Hala adada ci Polo, salikaka, arawen ita i sakatosa no Korinto, 12 a cefang haw. Masa ci Polo, Wama aw, Wama aw, alaen kiya adada no mako i tireng no mako, ya micocokay, ya adada no mako, sa ci Polo. Kinatolo a milongoc ci Polo to Tapang, tolo haw, sa i, salikaka. Ano pakayni no Kowaping, tolo sanay 三次 saka. Pina milongoc ci Polo to Tapang, salikaka, saka adada. Tatiih ko mata ni Polo, salikaka. Alatek malaw haw i. Alatek pakayni sa ningra. Saka milongoc to tihid nira. Nanay padangen kako a mitilid to niya a tikami saan. Mitolongan Korinto a kiwkay ci Polo a salikaka. Damsay ko sowal no cimacima, ya Apolo, damsay ko sowal, ko kimad no cimacima, kiso a Polo, ma'edes i tamiyanan, saan. Kapoy, kapoy han kami, o maan kiso sa, saan. Ano asipen no mita ko sakacecay a Korinto, sakatosa a Korinto, mahaen ko sowal, salikaka, no Korinto a kiwkay ci Poloan, salikaka. Mikari'ang ci Poloan. Saka sowal ni Polo kina, saka ka'am kako a kiwkay. Nanay, licayen no namo kamo to fingin kiya faloco' namo saw, saan. O kako mikari'ang i tamowanan haw. Minanay kako i tamowanan, i ka'ayaw no Tapang ci Yis, nanay mafana' mamang kamo to fana' ci Yisan. Caay ko pisamsam i tamowanan, caay ko pisamangah i tamowanan, caay kako a pipacefay i tamowanan, awaay sa ci Polo, salikaka, ma'asip ka i sawni. Cecay o coli ni Polo i cangraan itiya. Na ramo no mita. Saka sowal ni Polo i saka 3 a tosil, i saka 2 Korinto saka 7 a cefang. Sowal saan. O sakasomowal ako a to nini i, caay ko pitoro' ako to raraw namo. Mato sowal ako i 'ayaw, wata ko nika olah ako i tamowanan. Ano nika 'orip to, ano nika patay to ita i, mararid kita a malakapot han ako kamo. Kiyami saan ci Polo, salikaka. Yo Polo, ako no, yo miasip ya to Waping a sisiw, harateng miasip ya to misaomisan sapacahay a sisiw haw. Masama to miasip, pinengneng miasip kita sa. Yo miasip ya kay kalamosak, misaling yo Polo. Mata ko rani Polo cangraan. Miliyas ci Polo cangraan haw tayra i Ifiso, itiya a mipokay haw i Ifiso a pokahay. Matongal to to edes ci Polo a cangra, ci Polo a cangra Polo. Ano sa, nawiro mahaen ko sowal ni Polo i cangraan. Caay kako a pitoro' i tamowanan. Caay kako a pitoro' to raraw no namo. Caay kako a pitoro' i, a pisalikaka no mako i tamowanan. Mato wawa ni Polo cangra, nengneng ni Polo cangra ko Korinto a kiwkay, o kiwkay, o Korinto a kiwkay sa ci Polo. Saka i 'ayawan ni Polo a milecad ci Yisan, milayap i cangraan to edes to, ini, to tatiihan sowal sa ni Polo. Harateng itini ko 'orip to mita, harateng mahaen ita sa ni Polo. 我们可能有曾经遭遇过别人对我们身上的伤害，harateng ira to, harateng sa kako. Wata ko sowal i 'ayaw, patinako. Ko 'alin no mako haw i, paradamo cangra, itini kiwkay, no tayalan. Malalok cangra a matayal to kiwkay a tayal sa ira ka, palit, maliyaw to, adihay pinangan no mita, o sowal to, o harateng to. Ano hanen ta milecad, pasikalaan ko, pasikalaan ko ri kita. Kami sa ni Polo. Nanay pina'on kita, pina'on kita. 真话不是设计来伤害人，sa ni Polo. So'elin to ko sowal, sowal kita, sowal i Efiso, 用爱心说诚实话，sa kami, pakayni olah haw i, paso'elinen ko sowal, caay ko, paso'elinen ko sowal saan. Paso'elinen ko sowal sa, nipatamaan, nito to tamdaw, tanektek, salikaka. 讲真话在沟通当中很坦诚的公开，在不行为什么。所以，我就说，在那个比，awa kita haw i, mangalay kami, mangalay a faloco' nira sa i. Mipasayra kita sowal haw i, harateng i tamahan kako haw, mangalay a ina ko. Ta malaya to tamdaw haw i, mangalay cangra a, yo misi'ayaw kita to 'Aram ta honi a, masama, pasifana' ko kita. 但面对那个令人痛的这个痛苦应该要怎么办？ Pinengneng ko to, salikaka no Korinto a kiwkay haw i. Sowal ko, nanay na'onen ko demak namo, na'onen ko pinangan namo, na'onen ko, ano adihay to ko demak pisowal haw i, mala matata'angay, misatakaraway ko faloco' namo saan. Ano mahaen a kamo haw i, tatiih ko demak namo sa, salikaka. Ma'araw i, naw, sowal sa i saka 2. Kahalamhamen kamo i, kahalamham kamo i tamiyanan a mipatala. Awaay ko tatiihay a demak niyam i cimacimaan. Awaay ko nikari'ang niyam, awaay ko nisafana' niyam i a tamdaw saan. Caay pisamsam ci Polo cangra, salikaka, cangraan. Caay imaan ci Polo kari'ang i cangraan. Mahaen ko sowal ni Polo. Nawiro a maketer ci Polo itini, matiya a miasip kita to niya Pangcah a sowal itini saka 2 a tosil haw. Matiya a maketer, maketer sa ci Polo i cangraan, naw. Ano miasip kita nika saka 2 a cefang, 11 tangasa 21 a tosil haw i, tira mahapinang no mita, nawiro maketer ci Polo. 我们要必须先了解为什么保罗他的性格那么刚烈，他是在维护真理的。Itini Kalatiya, saka 2 a cefang, sa Pawlo sowal saan. 10. Nikawrira, yo tayra i Antiyok ci Pitiro i, ira ko mararaway a demak ningra, saka si'ayaw han ako cingra a miketer, saan. Ira ko mararaway a demak no mita, salikaka, o maan? Ano hapinang no mita ko pitilid ko Kalatiya saka 2 a cefang. Naw, lipahak ca Pawlo, ca Pitiro a komaen toya tahka, salikaka. Adihay ko salikaka, 'aloman ko salikaka no Antiyok a kiwkay a mihamham, alatek ira ko fafoy, alatek ira ko foting, foting i riyar, alatek ira ko maan, ano Pangcah haw i, o hakhak, ira ko toron, ira ko maan. Ira ko 诚心嘛 haw. Ira ko fokah. Ira ko anato. Ira ko saan. Lipahak sa komaen haw i, ano salikaka a Antiyok haw i. Ma'araw ni Pawlo ko nanay itini a Yerusalem a kiwkay a kapot ningra a tayni i Antiyok a kiwkay, minengneng masamaan ko tayal ni Pawlo. Matiya o sowal itini i kayki no Yerusalem hananay, nahan ko demak nira haw, matatodong ko paini nira haw, masamaan ko layap nira a salikaka. Sa ocoren no kiwkay no Yerusalem ko cimacima a salikaka a tayra itini Antiyok a kiwkay a mararid to mo a sapitoloan saan ya a tireng. Kawrira, lipahak, kaeso' sa kaenen ni Pawlo itini a lakip ya anato haw i, paka'araw to cimaan, ci kiyan, ira tayra a micomod. Ira, cikakti sa, cikakti Pawlo. Tangsol pateli a nika a lakip nira, salikaka, tangsol sa liyasen ni Pitiro kiya tahka, salikaka, ko polong. Nengneng han ni Pawlo, iyo, mako ya tamdaw sa. Miliyas i tamiyanan, ma'osi i tamiyanan, saan. Keter han ni Pawlo ci Pitiro, salikaka. Naw, mahaen kiso saw? Salikaka no mita, malkomaen kita i sawni, saan han ni Pitiro haw i. Malasalikaka kita han sa ko sowal i, milicay i sawni haw i. Naw liyasen kami saw? O tatiihay kami, o maan kami? O waco kami? Mahaen kiso pisamsam i tamiyanan. Keter han ni Pawlo ci Pitiro, salikaka. Itini Kalatiya i saka 2 a ma'araw ita hanan. Samaaten sa ma'araw ita ci Pawlo itini i Korinto a ko tilid ni Pawlo, ko kiwkay, salikaka no Korinto a kiwkay. O cecay o pina'on ni Pawlo ci Pitiroan, aka ko matiya kiso na. Kiso ko 主任牧师 no Yerusalem a kiwkay, mahaen ko demak no miso. 不符合圣经的教导，awaay ko olah no miso i tamiyanan, sa ci Pawlo, salikaka. So'elin to sa ni Pawlo, caay ko sa kira ci Pawloan, maketer ko sowal ni Pawlo, ano asipen ita i sesyo. Ano ko pina'on kita, salikaka. Ano kita pakay ka'ayaw no mita, parang no mita, tiyaw no mita, to no mita, widang no mita, kapot no mita, ay. Ano mita pina'on ko sowal. Ano han ko sowal no mita, mapolong. 很快就会这个从团体当中离开，给他们，哎呀，我要回家，salikaka. Nanay mafana' kita a 处事圆融，宝贝。 那有没有，我们也要像这个保罗一样，有这种恨铁不成钢的坦诚的心态，是不是？爱之深，责之切，很多，宝贝。按着事实来说，陈述这些事实就可以了。 咱们好好说，不会就是不会，不要说。那就我们前面，我们给了数学，你让我们来建立的好，你让我们把起码我们来讲。 1加1等于，1加2等于多少？45嘛，把他给喊你的什么事？你是笨蛋，你是猪头。 我反正都不知道你干嘛。有时候， 那这是巴西班的2乘3多少？7，明明就6。那是个包容，马上这个包容这个。 那好呢，也包容这个什么不咯？我们对我们爱的人，我们真的是很爱他。当然，你了解那个很多，那妈妈恩典包容之后，你们的很难。 所以坦诚是人际关系里面是很重要的一件事情。我还怎么说？我就说稍微应该不得我怎么过？我们读大学，一早 9月份，9月中旬，'ayaw a piseking to niya a 7月份 han, sowal han sa wawa ko cingka. Mararid ko manga'ay to matawal, salikaka, ko